Iah í:'i teiontiatén:ro robot thí:ken. Iewennahnotáhkhwa ne Karihwiióstha Montour. Iah í:'i teiontiatén:ro robot thí:ken, kakahrà:ke sótsi teiostaráthe. Iah í:'i teiontiatén:ro robot thí:ken, wahtsa'nà:ke sótsi iaonhrahkwánion. Iah í:'i teiontiatén:ro robot thí:ken, aotsíhkote sótsi iokwà:ronte. Iah í:'i teiontiatén:ro robot thí:ken, wahonhtà:ke sótsi iaó:ken. Iah í:'i teiontiatén:ro robot thí:ken, wahsi'tà:ke sótsi ionhétska. Í:'i ontiatén:ro robot thí:ken, aononhkwískwa teiostaráthe. Tho ki' nikaká:res.